Ekwe, eḷap ad nōbar im kaṃṃoolol Anij ilo rainin. Jekar tok ippān Brother Jackie im jipañ e kōn kilaaj eo an ikijjien counseling bwe en maroñ in bar kōrọọltok license eo an. Iuṃwin elōñ iiō ko, eḷap aṃro kaṃṃoolol Anij. Meñe ejjab ña juon eo me ewōr aō master degree kab elōñ bar jet kain degree ko jet ilo college. Ak eḷap ebwe kapeel ilo ña ñan jipañ armej rein aō ilo jukjuk in pād in aō ilo Auburn, Washington, ñan jabdewōt eo aikuj jipañ. Ikijjien translate ak kanne jet pepa ko ikijjien DUI ak jipañ kōn jabdewōt wāween. Men ko otemjej kwaikuj jipañ kake, ekwe eḷap ad ṃōṇōṇō. Ekwe koṃro eṃōj aṃro kadedeḷọk bok e, ejeṃḷọk. Ṃōttan aṃro tok wōt im jijet ippān kōrā im bar bōk jet kain pepa ñan maroñ in tōpar kōttōpar e an ej kōttōpar e āinwōt ikijjien ej ba. Juon e program ej waḷọk, ikijjien program ta ṇe kiiō? Kijjien jerbal, kijjien eṃ. Kijjien eṃ, āinwōt ami reitok eñeo. Lewōj iọkwe ñan aolep pepa eo ie. Juon wōt aō naan in rōjañ ñan kōj wōj kajjojo ri Ṃajeḷ. Ñe elōñ kapeel ko ippād ak kwōj lo ke juon ṃōttaṃ, jeraṃ ak juon armej eo ej bar tok jān laḷ eo kwōj pād ie, ej pād ilo apañ, kwōn jouj im erḷọke peiṃ im jipañ e. Jab baj dāpij wōt jeḷāḷọkjeṇ ṇe aṃ, bwe kwōnaaj ḷak dāpiji, jeḷāḷọkjeṇ ṇe aṃ enaaj jerbal ilo ejjeḷọk unin. Kwōnaaj ḷak erḷọke peiṃ, enaaj jerbal ñan elōñ unin. Eṃōj, āinwōt an Baibōḷ ba, ñe ewōr ruo aṃ kopā, leḷọk kopā eo juon ñan eo ej aikuji. Eṃōj, kaṃṃoolol Anij bwe eñin bok eo in ededeḷọk. Eṃōj, inaaj baj letok jidik bwe en baj ba jidik, ej et kar ṃakūtkūt ko rainin. Ej et? Ṃakūtkūt ko rainin, ear ḷap im pen ñan koṃro, ak koṃro kate koṃro joñan. Ej et. Eḷap kaṃṃoolol Anij. Kiiō koṃro jibadektok lie im lale ippān ej jabdewōt. Ak lewōj iọkwe ñan aolep. Live in ej itok wōt ñan kaalikkar ke jeṃōṇōṇō in jipañ aolep, ejjab bwe jen juṃaik bar juon ilo jeḷāḷọkjeṇ. Ak iṃōṇōṇō in jipañ. God bless im pād ippemi wōj kajjojo. Eñṇe ej pepa ko koṃro kar itok im kōṃṃani kaṇe. Bok e eobrak kōn bwijin kain uwaak. Im receipt in kōj kaalikkar ke eṃōj an kōḷḷā men kein wōj an ilo ije. Āinwōt aō ba, jeṃōṇōṇō in jipañ jabdewōt. Anij eṃṃan iien otemjej, iien otemjej Anij eṃṃan. Ñe ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippaṃ, kapeel, jipañ armej, jab dāpij peiṃ, jipañ er. Enaaj baj ñe kwōlo juon ri Ṃajeḷ ej apañ, ekwe jipañ er. Naan eo dein ij rōjañ kōj wōj aolep ri Ṃajeḷ. Jen jipañ one another. Im jab kōtḷọk bwe ren apañ. Ñe elōñ waaṃ wa, kwōj lo ke kwōmaroñ bōkḷọk er ñan jikin jerbal, bōkḷọk er. Jikin taktō, bōkḷọk er. Jikin jikuuḷ, bōkḷọk er. Jen jab tokumḷọk jikin būruo, jepel im eḷḷọk jān doon. Jen dāpij wōt ṃanit in ad bwe ṃanit in ej kōjenolọk kōj im kōṃṃan bwe jen pād ilo juon mour eo eṃṃan. Enrā im lale rārā. Ej eñin jolōt eo jān rūtto ro ñan kōj kajjojo armej in Ṃajeḷ. Im kōj lukkuun ḷaki, ḷaki kōn ṃanit in ad. Ekwe, koṃro kijooror bwe en tōprak kōttōpar kein an. Jeṃōṇōṇō in lo an wanlōñḷọk ilo mour in im tōpar elōñ men ko reṃṃan. Jen jab bōk ḷōmṇak ko im ba, o, ñe jej jipañ er, renaaj kain eo, jenaaj pād ilo joñan eo. Eaab. Ñe kwōnaaj ṃōṇōṇō in jipañ ro jet, ro jet renaaj ṃōṇōṇō in jipañ eok. Im ña make ij kaṃool bwe likao e ej juon likao ettā būruon. Eñeo. Juon likao ettā būruon. Eṃōj. Bōk aolep men ilo positive im lōke wōt Anij. Jeraaṃṃan. Ekwe, rej pojak in jaini pepa eo an Brother Jackie, kaṃṃoolol Anij. Ṇe certificate eo ṇe. Ej et, ej et aṃ ḷōmṇak ḷa Jackie ñe rej jaini? Kaṃṃoolol eok. Okay. What led up ralitōk allōñ, kwōn eñjake roñ wōt. Eṃōj wōt aer jaini ak eṃōj. That's all right. Jeban bar rọọltok. Anij eṃṃan iien otemjej. Ekwe, eṃōj an finalize aolep kain im kaalikkar ke eṃōj an tok certificate im kaalikkar ke eṃōj an leḷọk. Eñṇe kein kaṃool eo ṇe. Ej et? Ej et? Lale an Irooj eṃṃan. Anij eṃṃan iien otemjej, iien otemjej Anij eṃṃan. Yes, sir, from Justify Boy. Peace out and let's go. Ekwe, koṃro ṃōj an kadiwōjḷọk ḷaddik e. Lukkuun kadiwōjḷọk, eban bar rọọltok ñan DUI. Ejako, rej jenḷọk, kwōj eḷaññe kwōj 11 raan, ejako. Ak kwōj jar riit ko bwe tōk dik dik bwe kwōj tōttōpar men kaṇ i reṃṃan. Kaṃṃoolol brother eo, eḷap an jipañ e. Ejjeḷọk kajjitōk. We're doing it for 692. Marshallese route all day. 69 route all day. Kiiō jepād ḷaar courthouse. Love it. Yes, sir. Ekwe probation office eo ṇe, jab ta ṇakṇake.